Azul, tamedyazt-inu tga s wassaɣ Tibḍit n waḍan. Asfeld-nnun iɣudan. Tibḍit n waḍan. Kigan d ussan anḍaf n tsumar. Gumreɣ azemz tayuɣin ad tuyint. Ar bbageɣ tafukt f lɣayyur iẓuḍ waman. Zuɣ nekki d igenwan. Kigan n tullisin ad iyi-tessemdi tayaḍan. Ma nẓaẓ nẓar, tfelt-iyi tillas. Tuggi-d azal, asmaqqel imaggar, iẓri-k luli, tillas tilli. Mantinu? Max tettut ussan, tekkest iɣ igenwan, nekki ɣ wakal, tessuyelt isignu, nesrut nzuzzer. A tafukt iqqan-d, iqqan-d ad nmun. Timensiwin i tillas lli-aneɣ isengaran. Tanemmirt-nnun, ancka ad tga tmedyazt-inu, nurzeɣ ad kun tessusem.